Kamanan to so paliwakan na. O, meron ba tanu? Ako, sorry, gusto talaga. Di pa tanu. Pandu na. O, sige pa tayo. O, Texas balo eh, pangsabong so, Texas yan eh. Bulik yan eh. Bulik. Dalat tu ifu na. O, antu, tu ifu na. Para may makilala. O, sige na, sige na, sige na. Murengay, na murengay, ubo na may naalala, ay na yun. Pampaspas eh. Ano, awan, di po natin, tubig, lugbo. O, nya. Nga paano man, tamanungan eh. Tulatong. Ay, kumpare siya, tulatong eh. Ano, pampaspas na sa babae, kasi kita na naman. Uy, masisinggo, wala, may nunalay, tanong ka eh. Pagkakwadat taki, pagkakwadat kurata eh. Yawa mu na, yawa mu na sa. Prano na, kinoko na. Ngamin nga ba manu li, ngamin nga ba manu li, Pedro, kinoko na. O, Badong, ngamin nga manu li, kinoko na. Pati eh. Para ubo, para masisingo, wala. Uy, may mga tanong-tanong na, so, si Mitan, mangyari si Pedro, di ba, ano? Teka na, buhay pa tu mapatod, dalung tanong, taro tu ka taro ba. Pati ko na. O, may na, ma'am, paliwakan ta kwa, ano, ya tu maufu tani, mere, makapapaano para katu lawi, lalawi, o, sige, mga ano sa tu paper plate na balay. Tama na siguro tu mo tu so, ang party, maski siko, ah. Meron na, buwatan mo kan. Ari mu na so, asing nga takita masing. Sana kabuino po, mareklamo ka. Siyempre, mabising nga tari. Kami ka ko bi, ano ka, dala, pag ito mo naman, kamas ka, hindi. Ang ganjira da so nung maya tung eh. Ay, party ka na. Ang may ganjira ka, ang bukas, so, si kumpare ko rin si Pedro. O, tanga na po, dati may alam mo rin ka ako. Nandun pa, tanga na to eh. Ano, iko na party ko. Iko na, bebo party eh. O, sige po, tama, rest nga lang dito. Sige, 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 sige. Pasubo ire. Mana lasa, o kagidang mo. Pasubo, ano, ira nga bidang bebe si Pedro. A few minutes later. Alega si Pedro, orang ita, ano, nga ira. Pasubo ira. Bo, kala. Tunggu. O, yari. Kami yamang si Pedro. Kator talikog. Sige bo, niya ku bi. Taro ka lamang. Neng na, Pedro, niya ku bi. Pura ay kanap ko. Pedro! O, nya, Delong. Kumain ka, Pedro. Awan eh, kwak ku bi, bato na magurong tapat lakarang eh. Ari gamano mu kan, Pedro, lalo. Pero tatay. O, ngatta, anni nga naman ang neses? Lagi ni ko eh, men so ang dami so ngay. O, ngatta, anni nga naman, neses mu kan manu? Ta ginapu ngore ang kandar talikog, no. Kinoko da man ta di tu manu ku. Kinoko da. Init. Yari si kwa, yari si Tones, yari na. Yari tamay pangsabong ku ba sa ano man. Yung pangpaspas naman. Ano, may kanan niya, ngira ta balete. Sito, sito, jada. Tinaro ti dana so, yari may kanan. Sige mu kan, Pedro. Lenggo. Lenggo ka, lenggo. Awan. So, tag na. So, ano mo, may kanan. Dala lamang, kapag ta manu ku, kinoko ku na lalago. Sobra la ka na yung abuso, wad na. Pati mo re, benta ni. Kukuha da. O, ang na, i-open mu na tari, yung, wow! Ay, kuya, itong manu ku yan eh. Awan, o, ano, ito na. Ikaw, di show me. Manu ku yan, itong manu ku yan. Iya, kumpare, iya, iya pa? Awan tu liwa ku tari. May isa, bukti sa bayan, ano ba? Dali, kung nalagay ko, di show me, kung di show me. Siguro para 7, di ba, isa? Hindi, manu ku yan. Manu ku. Awan tu manu.